जो हमारा भारत देश का गांव है नी, देहात, वहाँ आज भी पुराणो भारत जिंदा है। वहाँ आज भी सब लोग एक दूसरा का सुख दुख में काम आवे है। हालांकि पीठ पच्छे भले एक दूसरा की मजाक भी उड़ावे नरा, पर असा सगला नहीं है हो। सब दोस्त मित्र हुण के इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम ने नमस्कार। आजकल बहुत दन में अइर्यो हूँ तमारा से मिलने, उका पच्छे भी नरा कारण है। अब कई करो, या तो जीवन की दौड़ धूप है। अगर न्या आइन घर की सांची बात की दो, तो तमारो मनोरंजन हुई जाए, पर वहाँ घरे महाभारत होए, तो तमारा मनोरंजन सरू हूँ म्हारा घरे महाभारत करूँ? म्हारी जीवन साथी जो बुढ़ापा में सुख दुख में काम आवेगी, वो कई बात न्या बताई दूँ न बाद में फिर वा लड़ाई करे, तो असो कई मतलब है यार। तो इका सरू हूँ सोचूं कि चलो रे, अब ठीक है, पर मित्र हुण, वो के नी कि खाई पीन पूजे देव, नी भूले जनम की टेव। हाँ, अने सिकाया पूत कचेरी नी चढ़े। हाँ, तो असो है मामलो, म्हारे कई चेन, जिके हेरा फेरी करने की आदत पड़ी जाए, जिके जसी आदत पड़ी जाए, वो आदत सेज में नी छूटे दादा। यो मतलब है इको। तो आज हूँ तमारे एक बात बतई रियो हूँ कि अपना देहात, ग्रामीण क्षेत्र में आज भी भारत पुराणो जिंदा है। यहाँ एक दूसरा की मदद, एक दूसरा का सुख दुख में काम आता रहे लोग हुण। जो मेहमान आए, मेहमान, पावणा, उना पावणा ना के आज भी चार घरे सज्जन आदमी, अड़ोसी पड़ोसी, परिवार का लोग चाय पिवाड़ने ली जाए। अब चाय पिवाड़ने ली जाए, तो नरा तो इका लिए चाय पिवाड़ने ली जाए कि यार, हूँ इका पावणा के चाय पिवाड़ने ली जाऊँ, तो यो म्हारा पावणा के चाय पिवाड़ने ली जाएगो। अने नरा इका सरू, सबका अपना अपना मकसद रहे हो। मान लो कोई नरा देख ले कि यार, अपना इंदर का बीजी तो घणा लखपति है, ब्याज से पैसा देने को काम करे, तो नरा उना पैसा का चक्कर में, सबको अपनो अपनो रहे, कोई अपना छोरा छोरी की सगाई का चक्कर में, तो कोई उनका गांव में जमीन कई भाव चली रही है, न कदी पलटो करा तो न्या 2 की माँ 10 आई जाए, कई बहुत सारा मकसद रहे सबका अलग अलग, कोई आत्मीयता का कारण ली जाए। और नरा असो बताने के कि देख, म्हां घरे एसी लग्यो ने हूँ नवो ट्रैक्टर लायो, फलाणो ट्रैक्टर लायो ने, भैया ने म्हारा छोरा तो फौज में चली गया ने, मतलब कई भी, उनको कई मालूम, भगवान मालिक के यार कई सरू, तो असो। और कोई कोई आदमी है नी बहुत चतुर रे, बहुत चतुर रे कोई कोई आदमी। वे ऊपर आसमान में देखी ने, उनके टेम देखने सरू घड़ी की जरूरत नहीं पड़े। हाँ, वे ऊपर टेम देखी लेन कि देख 4 बजी गया यार, कि 2 बजी गया यार। और भी ज्यादा, उससे ज्यादा तो इन्हें नरा तो इतना मान का रे कि बाहरे उभी जाए ने उनकी छाईली देखी लेन बतई दे कि इतना बजी गया जाओ, अन तम घड़ी में मिलाओ तो सही साट बात। इतना इतना मान का लोग पड़्या है, उनके के की जो है कि उड़ती चिड़िया का पर गिण लेना, ये असा लोग हुण रहे। तो भैया, अब एक पावणा के एक बा साहब ने चाय पीने को क्यो कि चलो चलो, चाय पीने चलो, तो उनने क्यो कि हाँ, चलो साहब, तो चलिया ने वे बा उनके तारीफ करने लग्या। हाँ भैया, अपन ने तो अभी 12-14 बीघा का कांदा बोया ने अपन ने पोर के 20 लाख का बेचा था ने, अबे अपन ने आलू को सौदो नहीं करियो है ने, आलू कोल्ड स्टोर में धर दिया है ने। अने उनने, बा ने उनको चालू करियो, जो ये जो पावणा था ना, पावणा ने क्यो कि तम कई भी मत बोलो, तम कई भी मत बोलो, 5 मिनट में जैसे चाय को कप म्हारा हाथ में आएगो, हूँ सब बताई दूंगा तमारी, तम म्हारे कई बताओ, हूँ तमारी बताई दूंगा। चाय का कप में समझदार आदमी के सब दिखे, मित्रहोन। हूँ छोटा छोटा उदाहरण दीन तमारे बताऊंगा अन तमारे सतर्क करूंगा कि चाय से कई मतलब होए, ये चाय से कसे आदमी अंदाज लगावे। आप जैसे ज कोई मेहमान आयो अने 2 मिनट में ट्रे में धरीन साफ गिलास, नया गिलास ना में पानी आई गयो सटाक से। और भैया, दो चार मिनट में, बहुत जल्दी से जल्दी नवा कप में अच्छी बढ़िया सी चाय आई गी, महकदार अने कलरदार। तो समझ लो कि इना घर का वारा न्यारा है, गृह लक्ष्मी है, वा पढ़ी हुई है, पढ़ी लिखी है, उके सासू ससुरा घर परिवार की इज्जत को बहुत ख्याल है, और इना घर की तरक्की दन दूनी रात चौगुनी होएगी। या बात नेट समझी लीजो। अन फिर दूसरो देखी लीजो, नरा घर असो होए कि मान लो, ससुरा जी आया है कोई पावणा के लीन, आइन बैठी गया ने ससुरो आइन कुर्सी ढूंढी रियो है, पावणो आइन उबो है, जब तक वो आइन फोटो देखी रियो, भगवान का आलिया में फोटो धरिया है अलमारी में, अन इतरा में फिर आवाज लगाएगा ससुरा जी, "पानी लाजो, पानी।" तो एक छोरा छोरी का हाथे एक चरू भेज दे ने, एक गिलास भेज दे ने पानी ने। भगवान चाय 10-15 मिनट तक नी आए न, भी वहाँ बात करी करी न थकी जाए न, तो समझ लो कि मतलब है नी, या बहू से तो है नी, काम नेठू मरी मरी न करे है। भगवान जाने इके 10-15 गाय भैंस बांध दी है, कि इके कई मतलब इके सासू का काम में नेठू हाथ नी बटावे है, कि ननंद सुती ज रहे है, कि या भी कई भगवान मालिक, मतलब है नी, धकई धकई न काम चलाणो, धकई धकई न काम चलाणो। मतलब जो है कि नी, मतलब कई बतावां अबे यार, ने नरी जगह जावां तो भैया अबे, मतलब म्हारी बात नी करी रह्यो हूँ, तो नरी जगह जाओ तो पावणा के लीन आया तो पाणी आयो ज नी, ने चाय 2 घंटा पहला की ताती धरी हुई दी दी ने फिर के कि यार अपना अपना दीप्या की सगाई नी हुई रही हो, तो दीप्या की सगाई कहाँ से होए? तने पाणी की ट्रे नी भेजी, तने नवी चाय नी बनाई, तने उन्हें सादा ज मग्गा ना में चाय दी दी। जो समझदार आदमी रहे नी उके उना चाय का मग्गा में सब दिखे है, तो थोड़ो आया गया को ध्यान रखनो। कीजिए आए का मान, पिलाइए प्यासे को पानी, चाहे कुछ भी हो जाए हानि। वो आई गी रेल माता, पों पों करती हुई, पों। शाबाश, शाबाश, थारो बाप नी माने, हूँ वीडियो बनाना हूँ ने तू नी आए, असो होई नी। म्हारा सब दोस्त मित्र ना, तमारे वा रेल माता भी याद करे यार। तो यो थो चाय को विशेष महत्व, गृह लक्ष्मी ना से सबसे हाथ जोड़ी निवेदन है कि कोई पावणो पई आवे इतरी देर थोड़ो सो चतुर बनी जाणो, अपने भी ने पावणा पई की चाय पानी ढंग से कर देणो। कजा कां कां का बात ना, कजा कां कां का परखैया ना आए अपना घरे ने बहुत भाग भला का घरे चार जना आए है, या याद रखा करो जो। आप सबको इंदर पटेल को प्रणाम, राम राम, जय श्री राम। नयो वीडियो बहुत जल्दी ने एक बहुत अच्छो वीडियो लीन आने वालो है, वो भी देखो जो। जय हो, जय हो, जय हो।